Горная Ингушетия. Сказочный, легендарный край. Здесь всё слилось в единое целое. Горы и башни, храмы и святилища, боль утрат и надежды ожиданий. Здесь каждый аул имеет свою историю, окутан преданиями и легендами. По неполным данным, в Горной Ингушетии сосредоточено более 160 историко-архитектурных памятников. Каждый из них имеет научный и практический интерес, представляет собой высокий образец строительного мастерства. Но мы, к сожалению, мало знаем о них. Восполняя в какой-то мере этот пробел, мы решили рассказать отдельно о каждом башенном комплексе. Морч яха юрт ул лакхача лоамагӀал. Хала тӀаваха везаш моттиг я из. Оалгет яхача юрта хьакхачалехьа, аьрда дӀачувийрзача, готта никъ урагӀ бувцийча. Морче тахан нах бахац. БоккхагӀчар дувцачох, цхьан хана укхаза баьхаб Марчхоевы, Зортовы, Эдиевы, Ерыжевы, Арцхановы, Багаевы, кхыбараш а. Никъ хьашер а баь, тоабача, свет чуйиллача нах баха аьттув болаш моттиг яр Морч. Малхбосе Ӏай а, аьхки доахан доажде а, доакъар Ӏалашде а шортта цона йолаш моттиг я ер. Тахан укхаза доахан леладу вежараш Ерыжев Исраил а, Ӏийса а мара кхы саг вахац. Цхьабакъда тхо лоам хиннача деношка царех саг кхетанзар тхох. Укх юрта истори хьадувца, моттигех лаьца дувца. ХӀаьта ала а, дувца а, кхыйола гӀалгӀай юрташ санна, шортта долаш я Морч. Укхазара хьаваьннав цӀихеза майра кӀант Ӏагача Ярыш. Кхыбараш. Укх юртара хьабаьннаб Эдиев Хьамида дай а. Цунгара дийхар оаха шоай юрта историх дувцарга. Хьамид, тхо лоам долаш гурахьа, укх юрта баьхача, Морча баьхача наха саг кхетанзар тхох. ТӀаккха цу юрта историх, цигача баьхача наха Ӏа дувцар бакъахьа хетар тхона, дувцал тхона. Наха хинна хӀамаш дукха моттиг я, укх Эсча-Ӏажий а, Фаьпча-Ӏажий а, кхычахьа дукха бӀаргадайна даьлар, ваь а вена, иштта а даь, цо дий хьона, из даь цу моттигашка Ӏохайшаб уж, кхетадаь. Ӏохайшачул тӀехьагӀа, тӀаккха укх Фаьпча-Ӏажий бахача наха, из нахах гӀарах, гӀар кхоачаш болча наха лоралуш йола система хиннаяц, бокъонца йола система. Цу моттигашка дӀахьежа, тӀаккха дий хьона цигача Малрой яхаш моттиг я, цу Малрой гӀала тӀа цигача дий хьона ха деш хиннаб, уж тӀехьа, из дешал тӀехьа. Ший хӀама венга хи, из арара хӀамаш дика дайза хиннав Ӏагача Ярыш. Цунна черсий мотт, гӀармхой мотт оал, крымчатка школа ба, Крым яхаш, из гӀарм яхаш. Цигара нах, Аштрахань яхаш, Астрахани, цига бахаш болаш татарий, новый мотт ховш хиннав. Дина дайза саг хиннав. Дина дайза саг хиннав. Цо дий хьона эггара хьалха, уж гӀар хьатӀа мичахьа уххий, уж хьатӀа ухаш бола нах хьалаьцаб. Эггара хьалха. ГӀар хьатӀа лесташ хинна нах. ГӀар хьатӀа лостий, цига шоашта ясакх йоаккхаш, иштта багӀаш, наха зулам деш нах хиннаб цигача. Цигача цо дий хьона, массанеца барт а волаш, сага ховш хӀама доацаш, боккхача наха мара ховш хӀама доацаш, ӀашагӀ яьккха, Лаьжге яхача моттигашка, Халбате яхе. Халбате яхе, хӀанз а чӀагӀа Набате из, яма да из. Цу чу вихьа-вихьа саг Ӏочукхоачаш хиннав. Цунна доагӀаш дола хӀама харцваьнна саг ва-кх из. Харцваьнна саг а, эккхаваха саг а, зулам даь саг а. Из ваьден, цун бӀаргашта долча хана, цу чу валаве, тӀаккха дий хьона керта хӀама хьош вихьа-вихьа, дӀахьежаш хиннав. Иштта из гӀулакх цул тӀехьа таппен, цу Фаьпча-Ӏажера гӀар сесай. Эсча-Ӏаже цхьа тайпа, из дӀатӀахари, хьатӀахари. Из гӀар яхар кхетац ду цхьаболчар, мишта? Кхетац, мотт хадис, боккхагӀчар. ГӀар яхар да, разбой яхилга да. Разбойникаш яхилга да. Фесса нах ба. Цар бераш дӀакхувш хиннаб, цар истий дӀакхувш хиннаб. Мегаш вола саг дӀавувш хиннав, дӀагаьна ваьлча дӀаваца бугар вувш хиннав. ХӀанз цу тайпара хӀама долаш ма дий, нах кхувлаш, из мотт хила деза, из дий хьона. Из Урда, из цу хана, из цар, из система, цу агӀача яьрча, из система хьайра бахьан долаш, из цига сацад. ТӀаккха хьал соцалургдарий из? А лаьма дика соцалургдар. Фу дац? Дала кхола хӀама деш шортта, дий хьона, цхьаннена ца ховш саг хьатӀавагӀац, цхьанне цаӀ волча воагӀац, хьавоагӀаш вола саг. ДӀаводац. ДӀаводац, дӀаводац, цхьа наха воккхаш цаӀ ва. Из, дий хьона, хьахилча, хьанах цӀагӀара ара мала ваьннав, хьанах цӀагӀа хьаьша мала венав. Наха ховш да? Наха ховш да из. Хьахайна даьлар даьлча, цига, дий хьона, из агӀача яьрча шийла дац цу. Цига Ӏеги хилар, дий хьона, цига цхьа хӀама. Сага, дий хьона, шийла воккха волча сага, дий хьона, ший да дац аьнна дӀаала. Укхун дув ба йиш хиннаяц, дув мишта хиннад, вай къонахий дахалда аьлча, дар хиннадац. Из дув. Вай къонахий дахалда. Вай къонахий дахалда аьлча, цо из аьлча, цу юкъе, дий хьона, мегаргболаш нах хиннаб цу къонахашта юкъе. Из укхун вожаш вола саг, из во вале а, цига, дий хьона, хилла арабаьккхар, агӀача яьрча Ӏеги хилар. Цун адрес иштта да цун. ТӀаккха из Ӏеги, из, дий хьона, из агӀача яьрча, из Ӏеги ткъесла вола да ва, ткъесла вола да ва са. Ӏеги, Ӏеги, иваз, иваз, Ӏадагар бе хов хьона? Хов да, из, дий хьона, тӀаккха. Къестий кхаччалца. Лаьтта дукха долаш я. Марчен да лаьтта хьулечул цаӀ дукха да. Да, да, хозметки. ХӀа. Цига да тӀаккха, иштта, дий хьона, уж нах дика хиннаб, тӀаккха хӀанз, дий хьона, яр, да вай хӀанз цу юрта цига арабаьнна, Зорт, дий хьона, цига хьатӀавоалаваьв. Даьна воша ва из яьрча. Нана бархӀ нух хиннай цун. Цу кӀаьнка ца ваха ваьш, из хьалнакхийга воалабеш хьавена, цу метташка гӀала яьй, агӀача яьрча. Эггара лохе я из гӀала. Лакхе я цу Шермай-Ӏаьлий чу, лакхе ехай, агӀача яьрча. ХьатӀавена воша ва аьнна доацаш. ШоллагӀа яр, дий хьона, Шермай-Ӏаьлий, кхоалагӀа лохе да Зорта гӀала, цига ӀайягӀа я гӀалаш. Ӏайя, цига хьавена, цигара хьавена, цу Зортагара хьавена. 1876-ча, 78-ча шера. Болгаре мукъаяккха бахача эскарца, дий хьона, цига, муртаз, Зорта муртаз оалаш хиннад цох. Зорта мурдалаш хиннав. ТӀаккха, дий хьона, Инаркъ-Хьажий, Инаркъ яр хиннав, Инаркъ хиннав. Инаркъ-Хьажий, дий хьона, Устарха, дий хьона, цига ха деш хиннав, я Ӏаьдал даллалца. Эпсар а волаш, цига ха деш хиннав. ТӀаккха цига, дий хьона, цига цу ха, дий хьона, цу хана оалаш хиннад цо, всадники, из де, из де яр, из де, Ӏилманца хиннав цига ха деш. Ӏаьдала цӀерах, цу Ахкарча Ӏаже, цу гуржашка хьабоагӀа. ГӀаьрахой дӀабаьха, баьхаш дувцаш да, мишта да из, дий хьона, хой ца дӀаяьккха. Из да, дий хьона, цига лаьжега Ӏо а ваьнна, лаьжегара Ӏо а ваьнна, цул тӀехьагӀа, яр фийса яр Аьрзе, къошке Аьрзе дӀачакхваьнна, вай водаш, тӀаккха цига съезд гу оалаш хезад цунна, да, маӀа цун кӀаьнк вийлхача, бер дийлхача, тахан агӀача яьрча хатӀавоалаш бусалба наб бегге яхадар аз аьнна. Э, Даьла, хьа со, дий хьона, я оаз дий, акхарк фахьал дий, мала хьал дий аьнна. Вода со Товка яхар, янда, нана Товка, он йиш я. Товка яхаш хиннай из. Янда дий яхаш тӀера хьабаьнна хилий? Аьрзера хьабаьнна бий, янда. Аьрзера, цу нана, агӀача яьрча йиш я. ТӀаккха, дий хьона, цу, дий хьона, агӀача яьрча, из, дий хьона, из детта тӀехьашул тӀехьа, хулаш хинна Товка янда тӀа цо, дий хьона, уж гӀар дӀаяьлча, деба даннад. Цу дала лаьжега яхаш дола дош, лаьжега яха дош, дола хӀама чу дола лаьжега я аьнна, иштта тиллай из цӀи, цу юртах. Лаьжега я аьнна. Наха из хӀама хьахьарзабаьннад, нах, дий хьона, хьадеш беркат хулаш хиннад. ТӀаккха цу гӀулакха иштта тиллай из цӀи. Цига юха ваха, юха ваха яр, дий хьона, уж тхьовра шийна ши лаьцача метташке. Даже цаӀ ше чулах ваьккхача метташке. Из тӀаккха ухаш бола нах. Цига же дӀабаьхкача баьхка хьатӀаэтталарча хиннаб гӀаьрахой. Шоаш дӀа мича баха беза ца ховш, уграш мича баха еза ца ховш. ТӀаккха укхо из хайча, цар сесте мотт бувцаш хаза хьадоле, шоашта хала лажир чӀоагӀа кхераме моттиг яр, аьнна, цхьацца а воаккхаш, цхьацца а воаккхаш, 13 берий ахка вахийтав цо цигачара. ТӀаккха вахтар, тӀаккха нах чу ухаш, чу ухаш, дий хьона, эмдаш ухаш, иштта орц денна, уж, дий хьона, цига балбахаш бола нах хьунчаш хьалчубаьннаб. Хьунчаш хьалчубаьннаб, тӀаккха хьадоле, фос е а шоаш тӀаьнта. Хьа а даьрча, дий хьона, цигача агӀача яьрча цхьа цӀетта, дий хьона, цхьа шалта, цхьа топ, цхьа тур хьаийца дац, из деррига дий ши хьамал ийца, ши хьамал даьккха дац. Трофей бу оцу цӀетташ, цӀетташ, цига бахача наха дӀадийгӀад. АгӀача яьрча, иштта хиннав. ТӀаккха из бахьан долаш, хӀанз цу наха хьаяхачох, из, дий хьона, из цу хадара хӀама система, цу чӀоагӀъяр бахьан долаш, нах, дий хьона, баха хайша, нах паргӀата баьннаб. Нах из даьд, иштта цӀи яхай, агӀача яьрча. Нах шоаш леладеш хиннад шоай хӀама. Шоай хӀама, ну, шоаш леладеш хиннад. Танц, тахан хьалухаш бола нах, дӀаухаш бола нах, нах дӀакхувш бола нах, тахан хьадича, вай хьадича, вай мо из дийшар аьттув болаш нах бацар. Хьамид, аз кхетадаьчох, из хьатӀавоагӀаш вола саг тийша болх бӀаьш, кӀалха саг воацаш, из ца ховш вац, воагӀийт. КӀалха саг волаш, хьатӀаваха моттиг йолаш, дӀанакъаваха саг волаш, хьатӀавоагӀаш. Хьамид, цхьаькха дар са хатта безам болаш. Вот хӀанз тӀехьарча хана лоам каст-каста нах вӀашагӀбетталу. Бода. Нах вӀашагӀкхетар, шоайла бовзар-м дика да. Дика да. Дика оамал хьаӀомаяр, кагийча наха дӀахьехар дика да. ЧӀоагӀа дика да. ТӀаккха цхьаькха да, аз зийнад из, дӀа а этте боккхагӀчар, из дӀакхаччалца вай доазув да. Из дӀахо вай тайпан да. Из Ӏододаш дола хий вай да, вай лораде деза, вай доал де деза яхар, из дийца хетац сона. ХӀана аьлча къам декъаш йола моттиг хет сона. Хьона мишта хет из? Цунах а дар аз цхьа хӀама. Тахан, дий хьона, хьаяхаш дола хӀама дезал, саг, дезал, тайпа, тохум, къам, иштта дий из. Да. ТӀаккха вай тахан леладер фуд аьлча, обратный процесс я. Аз яхачох. Да, тайпаш дика да. Меттигаш дика я. Меттигаш дика я, нах дика ба. Ну, къам хила деза. Къам хила деза. Тайпаши тохамаши вӀашагӀкхийтта ма къам хилац. ТӀаккха тахан вай фу ду? Из дӀатӀехьа доаккхаш ба, из вай вож нийса да мотташ. Тайпа хьалхавала веза, тайпа тӀехьавала веза, да, дика къонах хьалхавала веза. МалагӀа вале а. Хьалхаваккха веза, ца вала. Хьалхаваккха веза. Дика къонах хьалхавала гӀертац. ХӀа, хьалхаваккха веза. Дика вар. Дера во вар Ӏохове а беза. Беза. ХӀа. Из дагахь. Из вай ца дича, къам хьа ца дича, тахан къам хьа ца дича, къамаш дӀа шех детталуш, тайпаш вӀашка детташ, из, дий хьона, тха фанах де тайпа саг ва, из ва, из, дий хьона, къам яьлаш душ, из безам бале а, беце а, аз кхетачура. ГӀалгӀай къам да-кх из. ГӀалгӀай къам да из, цаӀ шоллагӀа цхьаккха да цига. Обратный процесс оал цох, ала. ХӀаа. Деза саг, дезал, цига шераш тайпа, тӀехьа ма деза, хӀана, хӀама. Юха, юха маччахь, дий хьона, баба, ший, дий хьона, ший ваьгӀача, дий хьона, цу ши валвеш, хьадувцар. Юха тӀехьашка воагӀа из. Юха тӀехьашка воагӀаш да из. Из эггара хьалха деза тахан. Вай лелача гӀулакхага, вай, дий хьона, даша тӀетта аса эхту хӀама дац. Вай, дий хьона, хоржабеш деча хана, президент хоржаш хилча, гос, дий хьона, из, дий хьона, из хоржаш хилча, вай фу леладу? Тайпан нах хьалхадетташ. Вай тайпа мугӀа да яхаш, вай тайпа дика да, мугӀа да яхаш, из пайдана доаца къамаьл хьа а деш, цига эшаш вар малагӀа керто болх беш вар ва. Къаман уйла е ховш вар ва. Нагахь санна хьахержав, хержав. Къаман хьисапе уйла е, къаман хьисапе, дий хьона, нигат хилийта, къаман хьисапе лела, къаман хьисапе гӀулакх хьаде. Вай геттара лидераш ба яхаш болча наха, нийсхой, гоамхой яхаш ба берригаш. Уж цар, дий хьона, из хьаяьккха ларс е, чим е, эзми е. Уж шийгара ала а алийтад, дий хьона, цхьа чӀикх ца доаккхаш, уж моттигаш. Тахан Ӏадваьхкача гуржий хӀама еллинке, хӀираш, цхьаккха бакъо яр дӀалаьца латташ уж. Мича ба вай тӀаккха? Къаман хӀама ха деза, къаман хӀама ца хар да из. Вай дуза тайпа, тохам да.